Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmè nvmchvng maq yalvbán nø zuná mì mèpvng ná vní lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Vrá yalvbán nø dvsházā vkàngpè Yesuò ná lvbán gø íe. Mòngkà tiqciq dvzv́r lèga 4 tut 32ciq kèní 35ciq nv̀mlat gvray kaq kv́m nø noqshì yà ngì we vsvng mvngpùngrì nø angmaqí lú nò we dvrèrì shvngbe svng tiqdø mvngúòe. Ráá mì mvluq wa we màvl yv́ng. Mòngkà níciq taq 1 Yohan 5 tut 1ciq kèní 6ciq gvray svngí øpkv́ng we dvkv́mkà svng cv́n dvgømshì lòng nø ang kaq shóngshì lòng íe wa nø 1 Yohan mòngkà taqkèní shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 19ciq kèní 31ciq vkàngpè Yesuò dvzv́r Toma kv́m we nø Yesu Kristu svng yv́ng lú nò rvt íe. Tiqtaq Yesu dvtánshì we dvgùng gùngshvng nø zuná mì mèpvng Yesu nø dvzv́rrì mvdv̀m dvtánshìe. Vrá nø mvkv́m we Toma svng goò nø kà shø̀n taq sórí angò kv́mnøt svng shvdøng shvngà ngòe. Vrá nø dvzv́rrì kaq svng Yesuí nø shànshér pvlàcè taqkèní mø̀í ang tiq góng shvngbe shø̀ngshang dvtánshì nø kùngàshaq zíòe. Pvlàcè hvng taqkèní mø̀í zuná mì we angò shing angò góng taqkèní ni dvtánshì bǿì. Dvzv́rrì Yuda vsvngrì kaq svre nø chø̀m bǿngkà gvlaqshì we ínìgø angmaq vdùng yv́ng zv́ngshì nø angmaq dvhø̀ taqkèní dvtánshìe. Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì dvzá ròe, zíòe. Dvzv́rrìí nø vkàngpè Yesuò dvmá lùng svng gø weyv́ng shøp lú nòe, yv́ng lú nòe. Vní taq mòngzø̀l lòng gø̀mla Yesu nø vrá zuná mì mèpvng coqcv́nrì angmaq dvhø̀ø zvng rip ráì nø mòngzø̀l lòng leq lúnnøng wa angmaq svng gvray mòngzø̀l lòng zíò nø shø̀n lú ngì. Ang wv̄l nvng shvrv̀m pa angmaq mv́rdv̀ng yv́ng dvtánshìe. Dvzv́rrì taqkèní gø vkàngpè Yesu svng yv́ng lú nò we mvdv̀m dvbù nøtshø̀m lú nòe. Vrá nø Yesuí nø angmaq taq gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq wa shù nò taq sórí vpèí ngà svng dèzv́r daq ngà dø ngàí gø namaq svng dvzá rìe wa nø dvká mòe. Vshø̀m taq mvràrì svng chutnalv́m vmíng vkv́ng zì we dang gvray svng í wa vsvngrìò mvràrì kaq svng chutna lúne. Dèniò mòngkà taq Yesuí nø dvzv́rrì mvdv̀mø shaqmèí vhē rò nø shànshér pvlàcè svng nàtoshìnøng namaqí kagǿ svng mvrà èchutnanøng nìnø ang mvrà nø vchutshaq ív̄me. Namaqí kagǿ mvrà mèzāānøng nìnø wegǿ mvrà nø v́l dv̀ng waqe a lòe. Weyv́ng kèní Yesuí nø mvrà chutnalv́m sakramentu wa we jejú gø̀mla svng vrvng yà ngà wa dang svng ká mì we íe. Gvray svngò jejú svng neí yv́ng mvlúnshì wervt vkàngpè Yesuí nø neí yv́ng lún dø danléng we jejú gø̀mla ku vkvt dø dvta nò we gø íe. Lv̀ngdø̀m vbì taq dvzv́r Toma angò kv́mnøt vrá vtoshì we wekvt vkàngpè Yesuí Toma svng nàwv̄r kàm èzúshì ra nø ngàwv̄r svng èshupmà vrá nàwv̄r èzúshì ra nø ngà shvrv̀m pa mènukngà màkv́m mèwáshì ni èkv́m a lòe. Wekvt chàng Tomaí ngà vkàngpè ngà gvrayé wa vkàngpè Yesu kaq vtánshì yà ngì yalòng nø shvlá vtvng kv́mnøt kà vtánshì lùng í bǿì. Vkàngpè Yesu dvtut shø̀n we taq Tomaé nà nø ngà kaq yv́ng lún rvt èkv́me. Ngà kaq mvyv̀ng nìgø ngà svng kv́m gǿ nø gvray ìshøt lúne wa dvká mòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq yadang svng dvdvm vjáng daq sórí nøngmaq gø shì yv́ng kèní zuná mì we vkàngpè Yesuò jejú gø̀mlarì svng vtoshì sórí dvzv́rrì dø kv́mnøt shvráshì shvdøng shvngángshì nø dvgùng shvring laq lúni shvngbe svng pà mvrá.